Jisu Kristo ka armyang pa aro aya, kapyo japa Pinii mi hempe kaipa sansa, niimpa lukoda mo ngunumi jala silo alo niti mi bidu. Silo ngunu Exodus chapter 16, verse 31 simi kakasa. So ludo, "The people of Israel called the bread manna. It was white like a coriander seed and tasted like wafers made with honey." So, Pinii ka Israel mika manna diigo tango biloni mi lukodo. Hiika Pinii ka diigo tango biloni hani yampa taste ne ho olive oil yampa diipyo ne la ngunu kapado. So, Israel atan Egypt oklaka Canaan o bopa bola dolyo molu aji soji mudo mujo bula mapa diigo tango nyima paka dolyo Pinii molu mi aro ayala diigo tango mi aro kamya mi huido pa bilotu. Ho siika Pinii ka manna diigo tango biloni mi molu nya anyang 40 diila datu. Hojalopa Israel atan molu siika manna malami diipyo mala aya mala la molu penko luritu. Siinii la pe ngunumi Pinii luko pa mudo ne luko da. Pinii ngunumi ngunu ka sango le nao mo aro ayala hempe ngunumi yandu ho ngunu ka anane mi bidu. Hojalopa hiika bilyo ngunu niitamba na Israel atan Pinii mi so aro kame molu mi anami kalala diigo tango bilotu asama ne ngunu kidi apion te miutani tachene asama pa dudu. Niimpa pe hii asama pa dudu ne lukoda ngunu ka henju ayama pa, ngunu ka ao ayama ne getola, ngunu ka ao ra kacho getola. Hopa ngunumi ka Pinii aro ayala ka binii mi hiimi ngunu Pinii bitule henchinga mapa asama pa dudu. Rong milo lupa ya lupa tadu. Sisi mate nemi Pinii aro ayala motorcycle dore bibili koda asalai asama pa gari ya dore dodo koda hiila tachen lutadu. Ho gari mate Maruti car kone bibili koda Scorpio ya dore bido koda hiila lutadu. Sote Israel atan Pinii ka aro ayala ka molu mi ka anane mi binii mi niitamba na molu hemya indi mapa lupa tene kedi apion te la lupa la danya da. Hopa so ngunumi lupa mudone Pinii ka aro ayala ka binii mi hemempe ayapa ngunumi lari lala Pinii asanto te hiila ludo. Hopa ngunu siika verse lo ka Pinii ka tonse ni mi khenyo ni mi tagiisa. Ngunu ka sango lendao niijalo ngunumi Pinii aro ayala bidu. Ngunu ka ayake pake bidu ne. Atu do jalo, kai do jalo, hemempe ayapa lari la Pinii mi hempe kaipa sansa. Pinii ka lyaneng lo dokan ko dupa, Pinii ka aro aya dokan ko dupa. Ho silo mulanja mi Pinii lyankincho, Pinii ka aro aya dokincho. Amen.